Curso bíblico. El evangelio es eterno. Bila holikira ba ban sa. En el principio, paskan wina, la creación de Dios. Dawan daukan ba wina. En el principio todo fue perfecto. Pas wina diara sut ba ban kan. Dios ha creado los animales. Dawan ba daiwan nani sin paskan. Las plantas. Bara dus nani. Los ríos. Bara awala nani. Las montañas. Bara unta pliska nani. La tierra. Tasba nani. El cielo. Bara heven. El día y la noche. Tihmia bara kakna. El sol. Bara lapta. La luna. Bara kati. Y las estrellas. Bara slilma nani. Dios ha creado todo animal de la tierra. Dawan ba paskan sa naha tasbara daiwan satka ul ba. A toda ave de los cielos. An ai tnawa brih pali nani sin. A todo lo que se mueve sobre la tierra. Diara sut ba naha tasbara nikwi dukia nani sin. Y que tiene vida. An ai rayaka bri nani dukia sin. Dios les ha dado toda planta verde para alimento. Dawan ba wankan sa dus nani satka sut ba yawan wan rayaka main kaikaia. Pues los animales comieron toda planta verde. Bara sin daiwan nani sin dus yamni ba pin sa. No se mataban entre sí. Witin nani pih pruras kan. El fuerte no cazaba al débil. Witin nani karnika bri kan an swapni ba sin. En ese tiempo, an baha pyuara, en la tierra, tasbara, la muerte no existía. Prura ba kau brih balras kan. Dios Padre, Dawan Aisika ba, ha creado las primeras personas. Pas waitna naha tasbara paskan ba. Las primeras personas se llamaban, pas waitna ba nina, Adán y Eva. Adam bara Ip wal. El varón y la mujer fueron creados parecidos a Dios. Waitna bara mairin paskan ba Dawan ai tnatkara paskan. El varón se parece a Dios. Waitna ba Dawan talia kan. La mujer se parece a Dios. Mairin ba sin Dawan talia mak ba kan. El varón no fue creado en una calidad superior que una mujer. Waitna paskanka ba mairin wal sip prakanka yabras kan. El varón y la mujer son del mismo valor e importancia. Mairin bara waitna wal ba lukanka yamnikira yaban kan sin lukanka baku. El varón y la mujer fueron creados y destinados. Waitna bara mairin wal paskanka ba. Para vivir en relación. Witin wal aisi kaiki iwbia. Comunión. Wal iwbia. Amistad. Bara wal aisi kaikbia. E intimidad con Dios. Witin Dawan kat ai sinska mangki lukbia. El varón y la mujer. Waitna bara mairin wal. Fueron creados para la vida en el amor. Paskan ba Dawan ra kasak lukbia, latwan lukbia dukiara. Para la vida en felicidad. Bara ai rayaka ba sin liliara bangkabia. Para la vida en sanidad. Bara ai rayaka ba sin klin bangkabia. Y para la vida en la comunión con Dios. Bara sin ai rayaka ba Dawan wal aisi kabia. Dios dijo a las primeras personas. Dawan ba pas uplara aisan ba. De todo árbol del huerto comerás. Naha dusa nani sut na sip sa win piaia. Mas del árbol de la ciencia del bien y del mal. Bara sins laka dusa nani bara saura ba. No comerás de él. Baha lika pibia apia win. Dios dijo. Dawan win. Que podían comer fruto de todos los árboles. Naha dusa ma nani sut na piaia sip sa win. Solo había un fruto que no podían comer. Dus ma kumi kan, baha lika pibia apia win. El fruto del árbol. Baha dusa ma ba. Del conocimiento de lo bueno y lo malo. Sins laka dusa ma baha ba saurka bara painka ba. Ahora, amigos. Nanara lika painika nani. Hablaremos un poco. Nanara kaisa wal wira aisi kaikaia. Sobre el diablo. Setan dahra. El Satanás. Setan. El cual es el enemigo de Dios. Baha ba Dawan waihlka pali sa. El diablo. Setan ba. Satanás. Debil ba. Es el enemigo de Dios. Dawan waihlka pali sa. Y el enemigo de la gente. An upla nani sin waihlka sa. El diablo es mentiroso. Setan ba kuninkira sa. Siempre mentiroso. Witin ba ban sa kuninkira. Jesucristo dijo sobre Satanás. Jisas Kraist ba Setan dukiara aisan sa. Que Satanás es el ladrón. Setan ba ai implikri ra. Solo viene para robar, Witin lika implikaia. matar Wan ikaia. y destruir. Wan sauhki tikaia. Vino el diablo en el cuerpo de una serpiente. Setan ba balan kan piuta tnatkara. Y dijo a Eva y Adán Bara Adam bara Ip wal ra win kan. que podían comer del árbol prohibido. Sip sa win piaia, Dawan mita saura win ba, witin lika win sip sa piaia. Así el diablo engañó Ba mita Setan mita kunin munan. a las primeras personas, Pas uplika paskan ba ra. Adán y Eva, Adam Ip wal ra. para que no le creyeran a Dios, Bara Dawan ra kasak lukbia apia dukiara. para que no confiaran en Dios, Bara Dawan ra sin lukbia apia dukiara. para que no creyeran en lo que Dios decía. Bara Dawan win sturka ba ra kasak lukbia apia dukiara. Adán y Eva escogieron obedecer al diablo. Adam Ip wal ba Setan ra ni bawan. Y obedecer al diablo. Bara Setan ra bawan. Esto significa también Baha nina ba wisa. desobedecer a Dios. Dawan ra lika bauras, Setan ra bawan. Y la desobediencia a Dios Dawan ra bauras kan ba. y la rebeldía contra Dios Debil ra lika bawan. apartaron a las primeras personas de Dios. Dawan wina pas diara daukan ba sait ra taki wan. Adán y Eva Adam Ip wal se apartaron del amor. sait ra takwan Dawan latwanka wina. Al mundo vinieron Bara naha tasbara balan el miedo, sibrin, el sufrimiento, bara pat wahwan, los dolores bara klahwanka, y la muerte. prura. Y estos se han pasado Naha na takan sa a toda la gente del mundo upla ul naha tasbara na, de una generación a otra. pyua nani luan ra nani ra. La muerte, Prura ba, los dolores klahwanka ba y sufrimientos an pat wahwanka ba, nunca fueron la idea de Dios baha ba Dawan wina lukanka apia kan. para tratar con la gente. Upla nani ra baku lukaia apia kan. Toda esta maldad Naha saurka nani sut na vino de Satanás. Setan wina balan. Ya sabes, amigo, Man nu sma, painika, cuál era el primer pecado, ani ba pas saurka ba. el cual es el más grande pecado del mundo. Baha ba pas saurka kau tara naha tasbara ba. Es que Adán y Eva Adam Ip wal no creyeron en la palabra que dijo Dios. Dawan bila win ba ra kasak lukras kan. No le confiaron a él. Witin ra rait lukras kan. No obedecieron a Dios. Dawan ra bauras kan. Escogieron creer en la mentira del diablo. Setan sturka ba ni alki brih walan. Jesucristo es la palabra de Dios Jisas Kraist ba sturka yamni sa. que se hizo cuerpo. Upla wina tara baku daukan. Si tú no crees en la palabra de Dios, An man Dawan bilara kasak lukras sma kaka, significa que tampoco crees en su Hijo Jesucristo. ban sa kaka man sin Jisas Kraist luhpia waitna ra kasak lukras sma. Y Jesucristo dice: An Jisas Kraist bila: el pecado es que no creen en mí. Saurka ba yang ra kasak lukaia apia dukiara. Amigo, painika, si no crees en Jesucristo, man Jisas Kraist ra kasak lukras sma kaka, si no andas en el camino man yabalka ba ra taukras sma kaka, que es Jesucristo, kan baha ba Jisas Kraist, esto es el pecado más grande de tu vida. baha ba kau saurka winam ra kau tara ba baha sa. Y eres culpable de este gran pecado delante de Dios. Man ba rait patkira tara sma Dawan mawanra. La paga de este pecado es la muerte. Saurka mana ba prura wisa. Cristo se puso en nuestro lugar. Mesaias ba yawan pliskara. La gente saben que no son perfectos. Witin nu kan upla sut ba kasakkira apia kan. Y que pecan contra el amor. Saurka dauki kan Dawan mapara latwan laka ba apia kan. Pecan contra su Creador. An saurka dauki kan ai swaki sasakrara. Contra Dios Padre. Kan Dawan luhpiara. La gente cree en muchos dioses. Upla nani ba uba dawan ailal ra luki kan. Dioses de la naturaleza. Dawan paskan dukia nani ra. Dios del sol. Dawan laptika ra. Dios del maíz. Dawan aika ra. Dios de un palo. Dawan dusa ra. Dios de una piedra. Dawan walpaya. Dios del río. Dawan laya ra. O la gente cree en una diosa madre. Upla lukisa baha ba dawan yaptika. O una diosa muñeca. O dawan dalka bibi kum. Etcétera. Baku ban luwia. Por esto, baha mihta, toda la gente siempre ha estado upla sut ba baku, dando sus ofrendas a sus dioses. Ai kalikka nani ba mangkisa ai dawanka nani ra. La gente sacrifica en el fuego. Upla nani ba ai sakripaiska daukisa pauta ra. Su comida. Bara ai pata nani. El maíz. Ai aika. El arroz. Ai raiska. Yuca. Ai yauhrka. Hierbas. Ai dusa wahya nani. Frutos. Bara ai dusa ma nani. Pescados. Ai inskika nani. Huesos. Bara ai winka dusa nani. Carnes. Bara ai winka nani. Y animales. Bara ai daiwra nani. Hay pueblos, upla ailal, donde sacrifican a sus dioses, sakripais daukisa ai dawanka ra, los niños vivos, bara tuktan raya ra, o personas vivas, o upla raya ra, les matan, iki, para que la sangre del sacrificio, kan baha talia ba, reconcilie la ira de su dios. Baha ba ai gadka mawanra kahbisa. Para que su dios les perdone los pecados. Kan witin nani lukisa ai dawanka ba padin munbia. Y lo malo que han hecho. Baha ba saurka daukan ba. Nuestro Dios, Jehová, yawan Dawanka Gad ba, el Creador, wan paskan ba, en el pasado, luan ba, también quería sacrificios, witin sin baku sakripaiska, para perdonar pecados a las personas. Upla nani saurka ba padin munaia dukiara. Dios en el pasado, Dawan luan ba, quería un cordero pequeño inocente, witin lika sip hulikira kum want kan, sacrificado en el fuego, witin baha ba sakripaiska ba pauta ra. Esto era el sacrificio, baha sakripaiska ba, para que Dios perdonara los pecados de las personas. Upla kumi bani ba baha sakripaiska wal Dawan ba padin muni kan. El cordero pequeño inocente, baha sip umpira patkas kan, libre de cualquier pecado, murió. Pri wan sakaia saurka nani sut dukiara pruan. Para que ya no tuviera que morir la persona que pecó. Nanara kli upla ba saurkara prubia apia dukiara. Corderos, bara sip nani, terneros, bara bip luhpia nani, eran los sacrificios, baha ba sakripais kan. Pero la gente tenía que volver a sacrificar los animales, bara upla nani ba kli daiwra sakripaiska dauki kan. Una y otra, kli bara kli sin dauki kan. Y otra. An bara kli sin dauki kan. Y otra vez. Kli pura praki dauki kan. Porque el sacrificio no funcionaba para siempre. Kan baha sakripaiska ba sika baku apia kan. Y Dios dijo, Dawan bila, que los corderos no eran el sacrificio perfecto. Baha sip luhpia ba bahki sakripais rait apia kan. La sangre de los corderos, sip talia ba, no podía borrar, sip diki sakras kan. Perfectamente los pecados de las personas para siempre. Rait pali upla saurka ba sip diki sakras kan ban kaiara ban. Y porque todos pecaron. Kan sut saurka ba. Y no alcanzan la gloria de Dios. Sip saurka heben prana bara alkras kan. Y todos merecen el castigo de los pecados. Baha saurka nani sutka ba. Lo que es la muerte. Baha ba prura. Pues todos hemos merecido la muerte. Ban sa kaka yawan sut diara prura wantka ba. Y Dios mandó a la tierra Dawan naha tasbara blikan. A su único Hijo Jesucristo. Ai luhpia unsak kumi Jisas Kraist ba. Jesucristo es el Hijo de Dios. Jisas Kraist ba Dawan luhpia. Jesucristo es el perfecto Dios. Jisas Kraist ba rait kasak Dawan kan. Jesucristo es el perfecto hombre. Jisas Kraist ba rait kasak waitna kan. Jesucristo vino del cielo a la tierra. Jisas Kraist ba balan heben wina naha tasbara. Y se hizo hombre. An waitna tnatkara. Y Dios Padre puso sobre Jesús. Dawan ba ai luhpiara kahban Jisas ra. Todos nuestros pecados. Yawan nani saurka ba. Los pecados tuyos también. Man saurkam ba sin. Jesucristo fue castigado por nuestros pecados. Jisas Kraist ba ai patka wauhwan yawan nani saurka dukiara. Nuestros pecados le llevaron hasta la muerte. Yawan saurka dukiara prura mihta kat wan. Jesucristo es para siempre. Jisas Kraist ba ban kaiara ban. El único. Witin kumi. Y el perfecto sacrificio. An kasakkira witin ba sakripaiska ba. Por los pecados de todas las personas. Yawan upla ul wan saurka dukiara. Su sangre inocente. Tala patkas umpira. Borró para siempre. Diki wan sakan. Borró todos los pecados. Saurka nani sut ba diki sakan. De todas las personas para siempre. Upla ul saurka ba diki sakan ba ban kaiara ban. Dios ya nunca más necesitará otro sacrificio. Dawan ba kli want apia kan sakripais satka wala nani kum sin. Su Hijo es el sacrificio suficiente. Ai luhpia ba sakripais kumi daukan. Para todos nosotros. Yawan nani ul dukiara. Y para siempre. An ban kaiara ban. Jesucristo murió en la cruz. Jisas Kraist ba dus prihnira pruan. Fue sepultado. Bikan. Después de 3 días, piua yumhpara. Dios le resucitó de la muerte. Pruan wina witin kli buan. Jesucristo vivo. Jisas Kraist ba raya sa. Se ha ido al cielo. An witin ba heben ra kli wan. Porque Jesucristo. Kan Jisas Kraist ba. Ya pagó por todos nuestros pecados. Yawan nani saurka mana ba pat aibapan. Todos nuestros pecados ya son perdonados. Yawan nani saurka sut ba pat padin wan munan. Te lo voy a repetir. Nanara kli mai wi aisna bilak. En lugar de nuestra culpa. Yawan nani saurka dukiara. Y de nuestro castigo. An yawan nani patka dukiara. Dios mismo. Dawan witin ba. Puso a su Hijo Jesucristo. Ai luhpia Jisas Kraist ba. Jesucristo se puso en nuestro lugar. Jisas Kraist ba yawan dukiara mangkan. Para pagar el precio. Yawan praiska kum wan aibapi takaia. Que nosotros teníamos que pagar. Yawan nani sin aibapi takaia sa. Tan grande es el amor de Dios. Baha ba sika rait kasak latwan laka tara ba. Dios mismo vino en Jesucristo. Dawan witin sin Jisas Kraist ra balan. A pagar el pleno precio. Kan witin ba rait baha praiska ba aibapaia. Por todos los pecados de las personas. Upla sut saurka nani ba dukiara. Y ahora, a través de la muerte de Jesucristo. An nanara Jisas Kraist pruan ba ninkara. De su entierro. Bara nanara bikan wina. Y de su resurrección. Bara nanara bukan ba wina. La raza humana. Bara nanara upla nisan nani satka ba. Toda la gente es salva. Upla sut ba swaki sakbia want sa. El evangelio dice. Sturka yamni bila. Que fuimos creados a la imagen de Dios. Upla sut ba Dawan ai tnatka kat wan paskan sa. Que todos hemos pecado. Kan yawan nani saurka nani sut daukan ba. Y merecemos castigo. An yawan ba pat kum brisa. Jesucristo, Jisas Kraist ba, el Hijo de Dios, Dawan luhpia ba, llevó nuestro castigo. Brih wan yawan nani saurka ba. Ahora nosotros somos libres del pecado. Nanara lika yawan lika pri sa saurka wina. Libres de la culpa. Pri sa pât mihta wina. Y libres del castigo. Pri sa saurka mihta wina. Cualquier persona que cree en el evangelio. Ya ya uplika sturka yamni nara kasak lukma sa kaka. Y recibe a Jesucristo. Jisas Kraist ba bris. Y Jesucristo es su Salvador y Señor. Jisas Kraist ba swaki sasakrikam an kingkam sa. Esta persona es restaurada. Naha uplika ba pyua yari kabia. Este es el milagro del nuevo nacimiento. Naha ba sika kli aisubi takanka tnatka kum ba. Cada cristiano, kristian bani ba, es renovado y restaurado. Diki sakan sa an waitna raya daukan sa. Y tienen valor. An sin karnika brisa. Ninguna persona es superior a otra. Upla satka wala kumi sin witin satka apu sa. El varón no es superior a la mujer. Waitna ba an mairin natka baku sin apia. Ni la mujer es superior al varón. An kli mairin ba sim sat waitna baku karnika yaras sa. Una tribu no es superior a otra. Nesan nani satka ba wala nani sin natka baku apia sa. Los cristianos son restaurados. Kristian nani ba diki sakan sa. Para vivir en la comunión. Dawan wal ai lamara. Y en la voluntad de Dios. An Dawan kupia laka ba kat. Estamos a salvo del juicio y del castigo. Kan yawan ba sika pât mihta wina an trabil wina swakbi wan sakan sa. De nuevo podemos vivir. Nanara kli yawan raya iwaia. La vida de Dios. Dawan rayaka ra. Y la vida con Dios. An Dawan rayaka ba. Cada persona que recibe esta buena noticia verdadera. Upla bani ba naha sturka yamni na bribia sa kaka. Y la recibe por la fe. An kasak luki bribia sa kaka. Será salva. Baha ba swakwi takan sa. Y puede disfrutar el perdón de los pecados. An nanara baha wina lika kli saurka ra wabia apia. Disfrutar la relación restaurada con Dios. Baha lika Dawan wina witin ai karnika brih wapi tauki sa. Y vivir en la paz eterna con Dios. An witin Dawan wal ban kira ban iwisa. ¿Lo quieres? Man want sma ki? Si estás seguro en tu corazón. An man rait solkam ra brisma ki? Si quieres entregar tu vida a Jesucristo. Solkam ba Jisas Kraist ra yabaia. Si quieres que Jesucristo sea Señor y Rey de tu vida. Jisas Kraist ba man want sma baha ba kingkam kaia man ramyaka ra. Diga conmigo esta oración. Yang wal naha pura sunra na aisas. Oración para recibir al Señor Jesucristo. Pura sunra na naha Jisas Kraist briaia ba. Oremos. Wan pura sunap. Repita conmigo esta oración. Yang wal aisas naha pura sunra na. Jesús. Jisas. Creo que llevaste el castigo. Yang lukisna yang patki nani ba man mihtamra mangkri. Por mis pecados. Saurki nani ba dukiara. Que pagaste el precio de mis pecados. Man aibapi takram yang saurki nani ba dukiara. Y que moristes por mí. An yang dukira sin pruram. Creo que fuiste sepultado. An yang kasak lukisna man ba mai bikan. Y que Dios te resucitó al tercer día. An kli pyu yumhpa ra man kli buram. Creo que tú, Jesús, estás vivo. An yang kasak lukisna Jisas man ba raya sma. Te doy las gracias por lo que hiciste por mí. Tingki maikisna yang dukira ai daukram ba. Jesucristo. Jisas Kraist. Yo te entrego ahora mi vida. Yang solki na man ra mai kahbisna. Sé mi Señor y mi Rey. Man ba yang Gadki bara Kingki kaia sma. Recibo la vida nueva. Yang winki puhbra rayaki. Recibo el nuevo comienzo. Yang bris lukanki raya na. Dios Padre, te quiero conocer. Dawan Aisiki, yang mai kaikaia want sna. Y andar contigo en amistad. An man wal tauki kaia want sna, bawan laka ra. En relación. Man wal aisi kaia. Y en la luz. Bara ingnikam ra. Quiero vivir contigo. Man wal iwi kaia want sna. En la verdad y en el gozo. An diara rait ba an painka ba. Dios. Dawan. Recibo tu Espíritu Santo. Yang Spiritkam Hulikira na brisna. Gracias. Tingki. En el nombre de Jesús. Jisas nina ra. Amén. Amen.